ଗ୍ରାମସଭା ରିଜଲ୍ୟୁସନ ଏବଂ ଗ୍ରାମସଭା ବିବରଣୀ ତଦନ୍ତ କରିବା ସମୟରେ ନିମ୍ନଲିଖିତ ଗ୍ରାମବାସୀମାନେ ଉପସ୍ଥିତ ଥିଲେ। ହଁ, ହଁ, ଥିଲେ। ଆଜି ଆପଣମାନେ ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି। ହଁ। ଲାଇସେନ୍ସ କପି ହଉଛି ସରକାର। ପାରବେ, ଦେଇ ନି ପାରବେ। ହଁ, ଶୁଣନ୍ତୁ, ଆପଣମାନେ ଯୋଉଟା କହୁଛନ୍ତି, ଯୋଉଟା କି କଲେକ୍ଟର ଦିଅନ୍ତି। କଣ ହେଇଛି ବୋଲି ସିନା ଗ୍ରାମସଭା ହେଲା ନା? ଆଏଜ୍ ଆମର୍ ଗାଁଥି ଇନକ୍ୱାରି ଆସିଥିଲେ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ଏକ୍ସାଇଜ୍ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ, ଯେନ୍ଟାକି ଭାଠିକେ ନେଇକିରି, ଭାଠି ବନ୍ଦ ହଉ କହିକିରି ଗ୍ରାମସଭା ହେଇଥିଲା। ସେଥିର୍ଲାଗି ରିଜୁଲେସନ୍ ପାସ୍ କରାହେଲା, କଲେକ୍ଟର ଆଉ ସବୁ ଅଧିକାରୀକେ ଦିଆହେଲା। ତ ତାର୍ ଯାଞ୍ଚ ପଡ଼ତାଲ କରବାର୍ ଲାଗି ଏଇଟା ଆସିଛନ୍। ତାଙ୍କେ ଯେନ୍ଟା ଇନକ୍ୱାରି କରବାର୍ କଥା କରଲେ, ଆଉ ଆମର୍ ଗାଁର ଲୋକମାନକେ କେତେଟା କଥା ସବାଲ ମାନେ ପଚରାବାର୍ ଥିଲା, ତ ଏକ୍ସାଇଜ୍ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟକେ ପଚାରଲେ କି ଯେ ଏକ୍ସପାୟାର ଦାରୁ ବି ବିକ୍ରି କରା ହଉଛେ କହିକିରି। ଆଉ କାଗଜ ପତର ଯେନ୍ଟାକି ଆମେ ଗ୍ରାମସଭାରେ ରିଜୁଲେସନ୍ ପାସ୍ କରିଥିଲୁ, ସେଟା ସବୁ ଠିକ୍ ତଥ୍ୟ ଅଛେ, ଯେନ୍ଟାକି ଜନା ପଡ଼ଲା। ଆଉ ତାଙ୍କର୍ ପ୍ରୋସିଜର୍ ହିସାବରେ ସେ ସବୁ କ୍ରାଇଟେରିଆ ଫଲୋ କରଲେ, ଆଉ ପେପର୍ ଗୁଟେରେ ଏତ୍କିରେ ଖାଲି ଲେଖିକିରି ଆନିଥିଲେ କି ଯେ ଆମେ ଇନକ୍ୱାରି କଲୁ ବେଲେ ଗାଁର ଲୋକ୍ ସମସ୍ତେ ଥିଲେ କହିକିରି, ଆଉ ତଲେ ସିଗ୍ନେଚର୍ ଦିଅ କହିକିରି। ତ ଆମର୍ ଗାଁର ଲେଡିଜ୍ ମାନେ ଆଉ ଯୁବା ପିଢ଼ି ମାନେ ଖୁସ୍ ନି ଥିଲେ ସେଥି। ଆଉ କେତେଟା ସବାଲ ବି ପଚାରଲେ। ଯେହେତୁ ଆସିଛନ୍ ବେଲେ ଗାଁରେ ଯେନ୍ ଭାଠି ଅଛେ, କେନ୍ତା ଅସୁବିଧା ମାନେ ହଉଛେ, ସେଟାକେ ଚାଲ ଦେଖମା କହିକିରି, ଯେହେତୁ ଆପଣମାନେ ଆସିଛନ୍। ବାକି ଏକ୍ସାଇଜ୍ ମାନେ ନି ମାନୁଥିଲେ, ତ ମା ମାନେ ରାସ୍ତା ପୁରା ରୋକ୍ କରିଦେଲେ। ଆମର୍ ଗାଁର ଏତେ ଏକତା ଯେ ସବକେ ଡର୍ ଲାଗିଯିବା, ମାନେ ଏନ୍ତା ଏକତା ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ କମ୍ ମିଲସି। ଆଉ ଲଏକରା ଗାଁରେ ଭାଠି ହେବାର୍ ଦ୍ୱାରା, ଗୁଟେ କାଣା ଦୁଇଟା ହେବାର୍ ଦ୍ୱାରା ଲଏକରା ଗାଁରେ କାଣା କାଣା ଅସୁବିଧା ହଉଛେ, ତ ସେ ସବୁ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି ଏକ୍ସାଇଜ୍ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟକେ ପୁରା ବାଧ୍ୟ କରିଦେଲେ, ପୁରା ରାସ୍ତା ରୋକ୍ କରିଦେଲେ। ସେଠାନ୍କେ ଯାଇକିରି ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି କି ଆକ୍ଚୁଆଲି ପାଉଚ୍ ଗୁରା କେନ୍ତା ଯେହିଁ ତେହିଁ ପକେଇ ଦଉଛନ୍, ଆଉ କାଏଁ କାଏଁ ଅସୁବିଧା ହଉଛେ, କେତେ ଟାଇମ୍ରୁ କେତେ ଖୁଲବାର୍ କଥା, ତାର୍ ସବୁ କ୍ରାଇଟେରିଆ ଅଛେ, ଯେନ୍ଟାକି ରୁଲ୍ ଫଲୋ ନି କରବାର୍ ଭାଠିବାଲା। ଲାଷ୍ଟରେ ବାଧ୍ୟ ହେଇକରି ଚାଲତେଲ୍ ଏକ୍ସାଇଜ୍ ଆଉ ଗାଁର ସବୁ ଲୋକ୍ ଗୁରା ଯେନେ ବିକ୍ରି ହେସି ଦାରୁ, ହେନକେ ଗଲେ, ଦେଖଲେ କି ଯେ ଏଠାନେ କଚରା ବାଗିର ପୁରା ପକେଇ ଦେଇଛନ୍। ଏ ଜାଗାଥି ଫୋନ୍ ଫାନ୍ କରିଦେଇଥିଲେ ବୋଲେ ସବୁ ପଲେଇ ଯାଇଥିଲେ। ଆକ୍ଚୁଆଲି କିଏ ଗୁଟେ ଫୋନ୍ କରିଦେଲା। ଆଉ ଯେତେ ଆସଲେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଏଠାନେ ଚେକ୍ କରାଗଲା କି ଯେ ଆକ୍ଚୁଆଲି କାଁଟା ସହି ଆଉ ଗଲତର ପର୍ଦାଫାଶ କରାହେଲା କି ଯେ ଆକ୍ଚୁଆଲିରେ ଏକ୍ସପାୟାର ଦାରୁ ବି ବିକ୍ରି କରାଯାଉଥିଲା। ଆଉ ଟାଇମ୍ 10ରୁ ରାତିର୍ 10:30 ତକ୍ ଅଛେ, ଯେନ୍ଟାକି ସକାଲୁ ଖୁଲି ଦେସନ୍। ନାମ ମାତ୍ରକେ ସାଇନବୋର୍ଡ ଲଗାଇଛେ, ବାକି ହେଟା ରୁଲ୍ ଫଲୋ ନି କରବାର୍। ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ଛୁଆଗୁରା ଗଲେ ବି ଦାରୁ ବିକି ଦଉଛନ୍। କିଛି ବି ଫେଷ୍ଟିଭାଲ୍, ହୋଲି ହଉ ୟା ପର୍ବପର୍ବାଣୀରେ ଯଦି ଭାଠି ବନ୍ଦ କରାଯାଇସି, ସେଦିନେ ଆଗରୁ ବସ୍ତା ବସ୍ତା ଦାରୁ ବାହାର କରିକିରି ବାହାରେ ବିକ୍ରି କରାହେସି, 50 ଟଙ୍କା, 100 ଟଙ୍କା ଲେଖାରେ, ଯେନ୍ଟାକି 30 ଟଙ୍କା କହିକିରି ଇନେ MRP ଦିଆହେଇଛେ। ଆଉ ଇଟା ଯାଞ୍ଚ କରାହଉଛେ କି ଯେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଇତାର ଏକ୍ସପାୟରି କେତେ କହିକିରି। ଆକ୍ଚୁଆଲି ଦାରୁ ବନଲା ବାଦ, ପାଉଚିଂ ହେଲା ବାଦ, 15 ଦିନ ଭିତରେ ସେଟା ୟୁଜ୍ ଏ, ସେନୁ ୟୁଜଲେସ୍ ଏ। ବାକି ଫିର୍ ବି ସେଗୁରା ଏକ୍ସପାୟାର ବାଲା ବିକୁଛନ୍। ଇନେ କୁହାହେସି କି ଯେ ତମେ ତମର୍ ରୁଲ୍ ଫଲୋ କର କହିକିରି, ସେ ହିସାବରେ ବିକ୍ରି କରାଯାଉ କହିକିରି କହେସନ୍। ତାପରେ ଆମେ ବାହାରି ଯିସୁଁ ଯେନ୍ଠାନେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ମଦ ରନ୍ଧା ହଉଛେ। ତ ସେନେ ପହଞ୍ଚଲା ବାଦ ଦେଖସୁଁ କି ଯେ ଏଠାନେ ସାହାଜ ପତର, ଅମରି ପତର, ଚିନି ଦେଇକିରି ଇଟା ବାହାରେ ପକେଇ ଦେଇଥିସନ୍। ଇଟା ପୁରା ଘେଙ୍ଗଲ ବାଗିର ପୁରା ପଡ଼ିଯାଇଛେ, ଯେନ୍ଟାକି ବଲଦ ଗୁଟେ ଏଠାନେ ଖାଉଥିସି। ଆମେମାନେ ଯେନ୍ତା ଆସୁଛୁ କହିକିରି ଜାନଲେ ବୋଲେ ସବୁ ଗେଟ୍କେ ଖାପି ଦେଇଥିଲେ। ତ ଫିଲହାଲ ଆମେ ଭିତର ଆଡ଼େ ପଶବାର୍ ଲାଗି ସୁଯୋଗ ପାଇଗଲୁ। ତ ଭିତର ଢୁକଲୁ, କାଁଜେ କହିଲେ ଏକ୍ସାଇଜ୍ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ଆମ ସାଙ୍ଗରେ ଥିଲେ। ଆଉ ଯେନ୍ଟା ଲୁକାବାର୍ କଥା ଆକ୍ଚୁଆଲିରେ ଲୁକେଇ ଦେଇଥିଲେ, ଯେନ୍ଟା କି ଚିନି, ସାହାଜ ପତର, ଇ ସବୁ ଗୁଡ଼ା ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ ଲୁକେଇ ଦେଇଥିଲେ। କାଁଜେ କହିଲେ ଆମେ ଗଲୁ ଆଉ 10-15 ମିନିଟ୍ ତକ୍ ଗେଟ୍ ନି ଖୁଲତେ। ଇଟା ଦେଖ, ଇ ଜାଗାଥି ଦାରୁ କେନ୍ତା ବାହାରୁଛେ ଦେଖ। ଇଟା ଦେଖ, ଜାଲି ଦିଆହେଇଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ସବୁବେଲେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଏତ୍କିରେ ବାହାରୁଥିସି। ଏଟା କେଚଡ଼ା ଗୁରା ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ଇଟାକେ ଲୋକ୍ ପିଇକିରି ମରୁଛନ୍। ଇଥି କେତେ ଲୁକର୍ ବି ନାଁ ଲେଖା ହେଇଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆଗାମୀ ଦିନରେ ମଦ ପିଇକିରି ମରବେ। ଆଗଦି ଦେଖ, ଏଠାନେ ଦେଖଉଛେଁ, ଏତ୍କିରେ ବତରାଲା ହେଇଛେ ମହୁଲ, ମାନେ 200ରୁ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱ, ମାନେ 200 ପ୍ଲସ୍ ଡବା ଖାଲି ମହୁଲ ବତରା ହେଇଛେ ଇ ଜାଗାରେ, ଯେନ୍ଟା କି ଲଗଭଗ 10,000 କିଲୋ, ମାନେ ମହୁଲ ଫାସ୍ ଇଟା ବତରା ହେଇଛେ। ଏତେରେ ତାପନେ କମାବା, ଥରେ ବନାବା ବୋଲେ 20 ଲାଖ ଟଙ୍କା କମାବା। ଏତେ ଦୁର୍ଗନ୍ଧ ହଉଛେ ଯେ ଭିତରେ ରହି ନି ହେବାର୍। ଆଉ ଏଟାକେ ତିନ୍ ଥର ବନା ହେସି ଚିନି ଦେଇ ଦେଇକିରି, ଯେନ୍ଟା କି ଲୋକ୍ ପିଇଲେ ସୁଗର ହେଇଯାଉଛେ ଲୋକ୍ ଗୁଡ଼ାକେ। ତ ଥରେ ଥି ଯଦି 20 ଲାଖ କମାଲା ବୋଲେ, ତିନ୍ ତିନ୍ ଥର ବନାବା ବୋଲେ ସେ କେତେ ତାର୍ ଇନକମ୍ ହଉଛେ, ତମେ ନିଜେ ଭାବି ଦେଖ। ସୋଚ୍ ସେ ବାହାର୍। ସୋଜ୍ ବେଲେ ତ ଢୁକିକି ନି ଦିଅନ୍ତ। ଆଜ୍ ମଉକା ମିଲିଛେ, କେନେ କାଣା କାଣା ଅଛେ, କେତେ ମହୁଲ ଅଛେ, ଇ ସବୁ ଗୁଡ଼ାକେ ଆଜ୍ ଦେଖମା ଆଉ ପୁରା ଲାଇଭ୍। ଠିକ୍ ଅଛେ। ଇଗୁଡ଼ା କହେସନ୍ ଲୋକ୍ ମାରବାର୍ ମସିନ୍। କେଡ଼େ କେଡ଼େ ମସିନ୍ ଗୁଡ଼ା ଲାଗିଛେ ନି ଦେଖୁଛ? ଇଗୁଡ଼ା ଥି ଇଟା କଚଡ଼ା ଗୁଡ଼ା ବାହାରସି। ଏଟା ତସୁ ବସ୍ତା ଏ, ଯେନ୍ଟା କି ନିଆଁ ଜଲା ହେସି। ଏଟା ଗୁଟେ ବଡ଼ କଣ୍ଟେନରଟେ ଅଛେ, ଯେନେ ପାଏନ୍ ରଖା ହେଇଛେ। ସେ ଆଡ଼େ ସେ ପୁଡ଼ଲା ଗୁଡ଼ା ରଖା ହେଇଛେ। ସେ ଆଡ଼େ ଢେଙ୍କି ବି ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ସାହାଜ ପତର, ଅମରି ପତର କୁଟିକିରି ଦିଆ ହେସି ସେ ମହୁଲ ଫାସ୍‌ରେ। ତ ଇଟା ଗୁଟେ ରୁମ୍‌ରେ ଦେଖଲୁ, ଇଟା ଡବା ମାନେ ଅଛେ, ଆଉ ଇଟା ଲକ୍ କରା ହେଇଛେ। ତ ଆଉ ବି ବହୁତ ସାରା ରୁମ୍ ଅଛେ। ଇଟା ସେ ଢେଙ୍କି ଦେଖ। ହେ ତରାତି ହେଟା କୁଟା ହେସି ଡେଲି, ସାହାଜ ପତର ଆନି ଉନା କରି ଇ ଜାଗାଥି। ହେଟା ମା ଗୁଟେ ଯାଉଛନ୍ ହେଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ଚେକ୍ କରବାର୍ ଲାଗି। ତ ଇଠାନେ କହେସନ୍ ପୁଲିସ୍ ବାଲା ଗୁଟେ କି ଯେ କେନେ ଦିଆ ହଉଛେ କହିକିରି। ତ ମୁଇଁ ତାଙ୍କେ ବତାବାର୍ ଲାଗି ଚାହେଁବି ଯେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗ ଗୁଟେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଗୋପାଳପୁରରେ କାମ୍ କରୁଥିଲା, ସେ ନିଜେ ଦେଖିଛେ। ତ ସେ ଫିଲହାଲ ଏଛେନ୍ ଇ ଦୁନିଆରେ ତ ନିନ। ସେ କଥା ଛାଡ଼, କେତେଟା ରୁମ୍ ଗୁଡ଼ାକେ ଲକ୍ କରିଦେଇଛନ୍। ତ ସାର୍ ମାନେ କହେସନ୍ କି ଚାବି ଆନ କହିକିରି, ଆଉ ଖୁଲା ହେସି ଆଉ ସବୁ ରୁମ୍‌କେ ଆମେ ଢୁକି ଢୁକିକିରି ଦେଖସୁଁ ଆକ୍ଚୁଆଲି। ଇଟା ଦେଖ, ମହୁଲ କେତେ ଅଛେ ଯେ। ଇଟା ଗୁଟେ ରୁମ୍‌ରେ ତ ଇଟା କମ୍ ମହୁଲ ଅଛେ। ଇ ରୁମ୍‌ରେ ବହୁତ ସାରା ମହୁଲ ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ଏଛେନ୍ ଦେଖି ପକାମା। ନି ଖୁଲବାର୍ କହୁଥାଏ, ଚାବି ନିନ କହିକିରି କହୁଥାଏ, ଆମକେ ଠକୁଥିଲା। ତାର୍ ଗାଇଲ୍ ଲାଗଲେ ବୋଲେ ଆନିକିରି ଇଟା ଖୁଲିଛେ। ଦେଖ, କେତେ ସାରା ମହୁଲ ଅଛେ ଦେଖ। ଇଟା ଦିଶୁଛେ ମୋବାଇଲ୍ ଥି କମ୍, ବାକି ରିଏଲ୍ ଥି ପୁରା ଗୁଟେ ରୁମ୍ ଭରି ଯାଇଛେ। ମାନେ ଚାର୍ ଭାଗ ନୁ ଗୁଟେ ଭାଗ ଛାଡ଼ିଦେଲେ ତିନ୍ ଭାଗଟା ଖାଲି ମହୁଲ ଏ। ହେଲେ କମ୍ ଟେ ମହୁଲ ଅଛେ କାଁ କୁହ? କେତେଟା ଜୀବନ ପାର୍ ହେବା। ଲାଷ୍ଟକେ ଇଆଡ଼େ ଦେଖସୁଁ ଯେ ରୁମ୍ ମାନେ ଲଜ୍‌ରେ ଯେନ୍ତା ଥିସି ରୁମ୍, ହେଭି ହେଭି, ହେ ଟାଇପ୍‌ର ବନା ହେଇଛେ। ତ ଟୋଟାଲ୍ ରୁମ୍‌କେ ଆମେ ଆକ୍ଚୁଆଲିରେ ଯାଞ୍ଚ କରସୁଁ, ମାନେ ଦେଖସୁଁ। ଆମକେ କହିକି ନି ଲାଗି, ଏକ୍ସାଇଜ୍ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ନିଜେ କହିଲେ କି ଯେ ଚାଲ, ସବୁ ରୁମ୍ ଗୁରାକେ ଦେଖ କହିକିରି। ରୁମ୍ ଗୁରାକେ ଦେଖ, କେତେ ମସ୍ତ ମସ୍ତ ରୁମ୍ ବନେଇ ଦେଇଛନ୍। ଅଲଗା ଦିନେ କେବେ ଢୁକି ନି ପାର, ପରମିସନ୍ ନି ମିଲେ। ଆଉ ଇଟା ସେ ରୁମ୍ ଏ ଯେନ୍ଟା କି ଇଠାନେ ପାଉଚ୍ ବନା ହେସି। ଇ ଜାଗାଥି ଡିସାଇଡ୍ ହେସି କି ଯେ କେନ୍ ଲୋକ୍ କେତେ ଦିନ୍ ତକ୍ ଜିଇଁବା କହିକିରି। ଇଟା ମଦ୍‌ର ଜାଗା ଏ, ଯେନ୍ଟା କି ଇଠାନେ ମ୍ୟାନୁଫ୍ୟାକ୍ଚର୍ ହଉଛେ। ଇଠାନେ ମଦ୍ ପିଇକିରି ମରବେ କହିକିରି ଏରିଆର ଲୋକ୍। ଇଠାନେ ଡିସାଇଡ୍ ହଉଛେ କାହାର କେତେ ଲାଇଫ୍ ଟାଇମ୍ ଅଛେ କହିକିରି। ଆଉ ଇ ଚୁଲି ମଦ୍ ଦୁକାନଟା ଗୋପାଳପୁର ନେ ଥିଲା, ସେନେ ସଭେ ମରିଗଲେ ବୋଲେ ଇଟା ଆସିକିରି ଏଛେନ୍ ଲଏକରାରେ ମାରବାର୍ ଲାଗି ଇଟା ଚେଷ୍ଟା କରିଛନ୍। ତ ବିନା ଲାଇସେନ୍ସରେ ଆଉ ବିନା ସୂଚନା, ବିନା କିଛି ସାଇନବୋର୍ଡ଼ରେ ଇ ଭାଟି କାରଖାନାଟା ଚାଲୁଛେ। କିଛି ସାଇନବୋର୍ଡ଼ ବି ବାହାରେ ନି ଦେଇ। ଲାଇସେନ୍ସ ମାଗଲୁ ବୋଲେ ଲାଇସେନ୍ସଟେ ଦେଇଛନ୍, ଆଉ ବିନା ଗ୍ରାମ ସଭାର ଅନୁମତିରେ ଇ ଭାଟିଟା ଚଲୁଛେ ଅବୈଧ ରୂପରେ।